أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان. بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. لك الحمد ولك الشكر حتى ترضى. صل وسلم وتحنن وترنم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد المصطفى وعلى جميع الأنبياء والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين ولنا معهم أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. En ayetî kerîme ma îns ve cin zaf ken huşyar, von xwu rê huşyar benê. Der dor xwu şima komca bonê bütün nîmet Allay, dî bonê en dar ra, bonê en ber ra, en vaş ra, en keri ra, ena aw ra, şew û roj vinartiş ya çîn yena şina. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Çik çin ki zikir Allay nikir, tesbih Allay nikir. Ama şima fom nikin, o başqa w. Bütünê yê hê zikir Allahu Teala kin, Celle Celaluhu ve Celle Şenuhu. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Kom yo nîmet Allahu Teala şima tekzîb kenî, şima tesdîq nîkenî? Kom yo nîmet şima wexto go tefekur bikerê, delalet ser wehdanîyet Allay ken, von Alla yew, mabud yew, Xaliqî bil heq o, layiqî îbadet encax wu wo, gereka encax merdim rizê yi taleb bikero. Waştiş merdim şew û roj rizê yi bo. Taleb arzu merdim gereka rizê yi bo. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. Çiqedî ewlîyê Allahu Tealê dewamlî en cumle îstîmal kên, ya Rebbî ti meqsûd min ê, meqsûd mi ti wê, îstek arzû mi, waştiş mi encax rizê tu wa, ti razî û bes. Enay ra ma gereka xeflet nîku, ma hîşyar ib, bütün en alem ra îbret biyer. Ma nonkuar nîw, nonkuar nîw, ma nîmet Allay nîwer, şukir başqa nîker. Ma gereka şukir yîr biker. Xewf Allay ra, têrs Allay ra ma gereka biberm. Çiqedî ra ay sahabê Pêxember aleyhîsselatu weselam, çiqedî ay ewlîya Allahu Tealê bermenê. Têrs Allay ra, eşq muhebbet Allay qelb yin di bermenê. Hezretî Pêxember Muhammed Mustafa aleyhîsselatu weselam, bütün en alem Allay qey yi viraştib, wexta ku vinêrtê nimaj hedîs iz esto, von sîne yi ra, qelb yi ra o qede sot vejênê, zê sotî kerrê arî wexta ku gêrena kirrî çi qêde vejena, o şekîl id qelb yi ra sot vejênê. Hezretî Ebabekir Siddîq eşq muhebbet Ellê ra bûyê kewab qelb fekî ra omenê. Bûyê kewab. Eşq muhebbet Ellê ra cigêr yi bi buryan, vêşab bib kebab. Ma pê çitê xwu guwenmiş bên? Îbadet ma tam îbadet nîyo. Desmaj ma tam desmaj nîyo. Nimaj ma tam nimaj nîyo. Zikr û îbadet ma tam nîyo. Bütün yi bi xeflet û qusûr û honcî ma kên fexr û surûr. Ya Rabbî, sebeno in hal ma? Eger lutf kerem tu ma nêres ya Rabbil alemîn, fedl îhsonê tu wexta ku mar çinî, halî ma zaf perîşon, ya Erhemer Rahîmîn. Qê xatir Hebîb xwu Muhammed Mustafa, ti qê xatirî ay pêxemberon, destên xwu ewlîyo, ti ma şer zalimona, fitnê fasiqon ra muhafizi bikerî, bütün etrafî dinya di مشارق الأرض ومغاربها. Ti bütün bisilmono şer kafiron ra muhafizi bikerî, bisilmono hişyar kerî, pêr yobîn depêşê, yobîn ra hes bikerê, dedîqodû û îxtîlaf arê yin ra ti wered, ay gê tabe heq heq wazên, dewamlî ti heq bêrd verneyên ya Rabbil alemîn. Ti ma dîn Îslamî bid şinasnayîş, ti eşq û muhebbet xwu bê qelb ma ya Rabbil alemîn. صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها. صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد عافية الأبدان وشفائها. صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد نور الأبصار وضيائها. صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد عافية الأبدان وشفائها. صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بدر الظلام. صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد نور الظلام. صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد كلما ذكرك وذكره الذاكرون. صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد كلما غفل عن ذكرك وذكر الغافلون. Enew ters Ellê ra, bermi Ellê, bermi xewf Ellê ra, ezab yi ra, bermi xedib yi ra zaf faydelî yo. Fayde yi zaf zaf o. Ay ra ma gereka zîyedi ra nîhuy ena dinya di, zîyedi ra xeflet nîku, oyunon leabo pê nîxapî. Muslim Buxarî xeyrê yin hedîs rîwayet keno. Kew von hot taîfeyî est, Allah est, Allahu Teala roj qîyamet id o raj go bî versî erş başqa versî çinya. Allahu Teala ayine a versî erş nasîbîn ken. Yi hê a versî de, a huenikî di ronişti, çi qêde Allah eke ma rê nîmet kerd vêr ena aw, xuşxuşê awa delal a, ena versî, ya Rabbî ti ma pê muhafizî bikî. Rojîk Hezretî Pêxember aleyhîsselatu wesselam ben misafir yo sahabî, Eba Talha olabilir, Allahu alemu, von şin cir yo heywan sarî birnen, hê versî de von ant vêr Pêxember aleyhîsselatu wesselamî di non ru, von Resulullah aleyhîsselatu wesselam wexto ki o taam wen, von versîya qalin û von gueşt qelew, awa serdin. Ez qesem kena bi zatî kibrîya Allah Celle Celaluhu, لتسألن يومئذ عن النعيم. Şima en nîmet ra yên sual kerdiş. De bonî, Pêxember Ellê bi aşmon ser ro belkî o yemek hêk û dîb. Ma her roj sifrê xwu di 9-10 çeşît taam vînên. Ma ay wên xwu pirnik ra an, honcî zî ma kuên xeflet, honcî ma cade Ellê teqîb nikên. Honcî ma zalimtî kên, menhîyatona ma dûr nîkuên. Ma menhîyatona dûr nîkuên. Îçkî wa, ena qumar û ena bînimajî ya, ena çîplaxî wa, ena zînê çimona, en xîbet, dedîqodî û fitne û fesadîya, en pîyorî ma di mewcud. Ya Reb, ti ma hîşyar kerî. Belê, hot taîfe est Allahu Teala ayin bin versî erş xu di, uca di ca don, ayni a versî qalin nasîb yin ken. Yin ra yo, o înson go cê go xalî tenha di, bî Alleh ço yî nîvnenû, ters Homê ra bermenû, hesron çimon ken huar, zê varon wesar. Ters Alleh yen qelb yî, o çim yî hesro kên huar. Başka çi? Belê, pê ters Allahu Tealê o hesir çim o, wexto çim ra hesir ters Alleh ra bî huar zaf faydê ziyed o. Başka hedîs id von, "من ذكر الله ففاضت عيناه من خشية الله حتى يصيب الأرض من دموعه لم يعذبه الله يوم القيامة." Hedîs sahîh o. O înson go zikir Allahu Teala bikerû, çimon yir ters Alleh ra hesir bî huar, heta o hesirî bikusêr erdî, veyahut da bikusêr elbîseyî dest yî, Allahu Teala roj qiyamet id ay înson ebedî olarak ezab nîdo. Hedîs bîn id honcî îsnad yî sahîh o. "لا يدخل النار رجل يبكي من خشية الله تبارك وتعالى حتى يعود اللبن في الضرع." Daxil adir nîben o merdim ko ters Alleh ra bibêrm, heta ku şit a nîgêr goyî. Ê şit heywon wexto guhîn heywon ra ome girotiş, o şit honcî gêrena guhîn ay heywon? Mimkun nîyo, o înson zî demek mimkun nîyo daxil adir bibo. "ولا يدخل الجنة مصر على معصية الله." O înson go guno dewam ken, o z daxil cennet nîbeno. Ma xwu nîxapîn, ma nîvaj hemo serr hê vernê mi di, aşm heftê hê vernê mi di, ez tobi kena. Eceba senet tu girot Allê ra tê tobi kên? Aynîden merg yen. Merg aynîden nîv, nîweşî aynîden yena. Bela musîbet aynîden virazyena. Muheqqeq a. كل عين باكية يوم القيامة إلا عين خرج منها مثل رأس الذباب من خشية الله عز وجل. Her çim roj qiyamet id bermen, encax o çim go yi ra guerê sarê yo mîyes melşa, guerê sarê yo mîyes melşa çenêka, enê ki o çim ra wext hesir bî war, o çim roj qiyamet id nîbermen înşallah. Têrs Allê ra tabî. Esbehanî, Îbnû Mace, Beyheqî riwayet kên, hedîs merfû o. ما من مؤمن يخرج من عينيه دموع وإن كان مثل رأس الذباب من خشية الله، ثم يصيب شيئا من حر وجهه إلا حرم الله على النار. Yo bisilmone wexta ku çimon yi ra hesir vejû, wazen wa guerê sarê miyesi bû, têrs Allê ra wexta ku hesir huar kerû, bibi yo cekê yi ra, ha rî yir bî huar, ha birês erd ya elbîsê yi bedên yi, Allahu Teala ken herom, ay wucud adir cehennem sê. Hedîs bîn id, روى البيهقي مرسلا، ما اغرورقت عين بمائها إلا حرم الله سائر ذلك الجسد على النار، ولا سالت قطرة على خدها فيرهق ذلك الوجه قتر ولا ذلة، ولو أن باكيا بكى في أمة من الأمم لرحموا. Çinik yo çim wexto pirr têrs Allê ra hesro pirr kêr, hesir bib zerrê ê çimî, îlla Allahu Teala o cesed, bütün ê cesed ken herom adir cehennem ser. Yo çilkik wexta ku çimon yo înson ra bik soret yi sere, o birês rî yi, o roj qiyamet id ezab dumon nîresen soret ay înson û zelîl nîben înşallah ezîz. Eger yo însonik mîn yo ummet id bibêrmîyo, Allahu Teala a ummet bütün ay qewm çewrê yin don xatir ay înson. Ya ma gereka bizon, ters Allê ra berme.